Амансыз ба, бизим аявлы телекаравшылар! Меним атым Насипли Кульмамбетова. Мен «Дослар ТВ» каналдынъ администраторы эм юритуьвшиси. Ятлавлардынъ эндиги этапына коьшемиз. Категория «Взрослые». Бириншилей, баьринъизге де уьйкен сав бол айтамыз. Жюри оьзлерининъ давысларын берип, орынларды ерлестирди. Уьшинши орынды 20 балл ман алды Оьзбек Кадыров, 17 ясында, Шешен Республикасынынъ Каршыга авылыннан. Экинши орында 28 балл ман Эминат Айклиева, 58 яс, Куьнбатар авылыннан. Биринши орын 33 балл ман тийди Кешенеева Сабинага, 19 ясында, Орта-Тоьбе авылыннан. Уьшинши орын савгаланады 2000, экинши орын 3000, биринши орын 4000 маьнет пен. Баьринъизди де «Дослар ТВ» атыннан кутлайман. Категория «Дети». Жюри оьзлерининъ давысларын берип кутылды. 11 бала онлайн сайлавга коьшеди. Буьгуьн, 3-нши мартта, 5 саьат кеште онлайн сайлав ашылаяк. 10-ншы мартта 5 саьатте кеште ябылаяк. Телекаравшылар берген давыслар ман жюридинъ давыслары косылып, енъуьвши сайланаяк. Онлайн сайлавга коьшедилер: Амира Исмаилова, 6 яс, Терекли-Мектеб авылыннан, 25 балл ман. Авелина Менглиязова, 15 ясында, Терекли-Мектеб авылыннан, 25 балл ман. Самира Рамазанова, 7 ясында, Кумлы авылыннан, 26 балл ман. Зухра Капиева, 10 ясында, Карасув авылыннан, 26 балл ман. Рашид Ахматов, 15 ясында, Нариман-Сургут, 27 балл ман. Азиза Тунгатарова, 10 ясында, Ленин авылыннан, 27 балл ман. Азиза Аджигельдиева, 11 ясында, Карагас авылыннан, 31 балл ман. Аделина Ярбалдиева, 13 ясында, Куьнбатар авылыннан, 43 балл ман. Зарифа Кожаева, 15 ясында, Уьйсалган авылыннан, 48 балл ман. Азиза Капиева, 13 ясында, Карасув авылыннан, 56 балл ман. Озганбаева Айбийке, 14 ясында, Бораншы авылыннан, 59 балл ман. Баьри балаларга да оьзимиздинъ разылыгымызды билдиремиз. Аман турынъыз, бизим аявлы телекаравшылар!